Bahasa Indonesia? Aceh. Oh, Aceh. Oh, oke. Aceh. Oh, bahasa Indonesia tu. Hai dia dah, alhamdulillah. Jadi, nyoe Pak, tanyoe teungoh, soe nan droe, Pak? Anwar Abbas. Anwar Abbas. Tinggai di? Kampung Lhok Seumira, Kecamatan Samalanga, Kabupaten Bireuen ini. Asli droeneuh? Asli, ya. Asai Lhok berarti, ya. Lôn kebetulan ureueng Samalanga cit. Ya. Pertama sejarah tanyoe Samalanga, kan? Ya. Satu teumpat tajak, masa di gampông droe hana ta peue. Kalau nak tanya, tadeungo-deungo masjid nyoe ikheun Masjid Jin. Oh, betul, Masjid Jin. Jadi, pakon, kiban sejarah sehingga ikheun Masjid Jin, pakon, beutôi zaman na tungku, kemudian geuseumeubeuet jin di sinoe? Oh, na jin Islam, ka tuha, janggôt ka trôk, na bulèe mata, bulèe mata, janggôt, teuku kayu, payah silak. Mungken na sinan na teumpat. Nyang biasa kayém cit, ya, peue-peue ureueng hana seumbayang, di suboh. Watèe awak Gayo beuet inoe, ya, ureueng nyan na Gayo siribèe droe. Beuet inoe, thôn 82 keunan dilèe. Termasuk Nurdin Sufi, abu, ayah kandong daripada Wakil Gubernur Indonesia. Inoe geubeuet, ureueng Bintang, Takengon. Nurdin Sufi namanya. Betul, Nurdin Sufi. Dia sudah tinggal di situ. Aceh kan, ureueng Bintang. Jadi kisah meuseujid nyoe, Kuta Blang nyoe, meuseujid Kuta Blang, Kuta Blang. Dasar meunoe nyang keunan meuseujid. Watèe masa raja-raja Aceh, sultan-sultan Aceh. Gohlom lahé Iskandar Muda. Ya, masa thôn 1577, thôn 1577 Masehi. Watèe masa nyan gohlom lahé Iskandar Muda, nanggroe Malaysia ka dikuasai, ka dijajah oleh Portugis. Watèe nyan. Watèe nyan. Nyan keu nanggroe Islam, nanggroe Melayu. Nyan keuwajéban, wajéb hak di Aceh nyoe, di bansa Aceh, geubantu nyan Islam. Hubungan sabé Islam ngon Islam. Geuprang di Portugis, teuga that Portugis watèe di Malaka, han ék geulawan. Peuet boh sultan, nyang keupeuet watèe ka Sultan Iskandar Muda, barô keumah keu geuprang Portugis, talô Portugis. Oh. Geucok teuk ureueng Malaysia 23.000 droe. 23.000 droe? 23.000 droe masa nyan, teumasok Teungku Muhammad, nyang ikheun Tun Sri Lanang, bendahara dalam kerajaan, maksudnya orang kaya, ureueng kaya. Geucok geupuwoe keunoe teumasok Raja Si Ujud. Raja Si Ujud nyan, Bang? Raja Si Ujud, jahé that Raja Si Ujud, ya. Geupuwoe keunoe Aceh 23.000 droe. Trok keunoe Aceh ka masa Iskandar Muda. Geupeuduek keu peunasihat droe. Nyan ureueng carong, malém, Teungku Muhammad nyan, nyang kisah nyan keuturonan dari Yaman sidéh. Di Yaman, di nanggroe Yaman. Dari Sultan Iskandar Zulkarnain. Ya, keunan lagèe kitab geuh. Jadi, geupeuduek keu peunasihat geuh, nyang peutani, woe keu peutani. Nyang keu raja, kerajaan, geupeuduek lam kerajaan, hana geupoh. Nyang meugah bak Malaysia geupoh mandum, ka beungèh masa nyan. Nyang geupoh maté tok sidroe Raja Si Ujud. Na jidiki pat watèe geupoh raja ureueng bangai cit. Nyang cara geupoh jih hambat payah that tatimbak, meutuah ileumèe jih. Nyang keu jih nyang geupoh sidroe, laén hana. Geupoh lé Sultan Iskandar. Lé kerajaan. Kerajaan. Lé kerajaan, makanya. Laén hana geupoh. Lagèe geujaga ureueng droe disinoe dalam tuboh horeumat. Nyang na jabatan, diduek jabatan. Teumasok Teungku Muhammad. Nyan, Teungku Muhammad nyoe nyang kheun Sri Lanang, geupuwoe teuk u Samalanga. Ya, bak thôn 1613. Ya, geupuwoe keunoe, geupeuduek keu Raja Samalanga phôn masa nyan, awai na cit raja. Hana adé lagèe inoe, hana adé, kacau balô. Geuduek raja, geuduek ka adé. Jadi, nyang woe keudéh, woe keudéh u Johor. Nyang kai Samalanga nyoe ramè ureueng-ureueng Malaysia. Ya, jadi ka geuduek kerajaan sinoe, ka teudong, ka kong, ka geujok hak cap sikureueng. Nah, di raja na cit tujoh Samalanga raja sama meukeunong. Bataih Samalanga saboh keuneugeurian geunan ngon bahasa Melayu. U barat Krueng Ulim bataih. U timu Krueng Jumpa, u tunong abéh, u barôh abéh, limong boh mukim cap sikureueng. Ya, nyan peureulèe, nyan peureulèe meupat nyang keudua Aceh nyoe. Sabab di Samalanga nyoe saboh kerajaan geujok lé sultan. Nyoe raja, sultan. Jadi, watèe ka, yo ka lam keu meuseujid. Betul, betul. Bak belum, betul, betul. Oh, nah. watèe ka keurajaan, ka masa Belanda, tamong tu masa, yo ka masa Belanda. Ka masa Belanda tamong, nyoe ka hana lé sultan, ka jiôh keunoe, ka prang Belanda lah. Ikheun lé Belanda. Meunyoe ka hana lé Aceh, meunyoe ka hana lé, ka talô Samalanga, ka talô Aceh. Meunyoe ka talô Batèe Iliek, ka talô Aceh. Meunyoe ka talô Teungku di Barat, Teungku Muhammad, lôn hana pat nyang dalam seujarah. Talô Aceh. Meunyoe hana lé khutubah lam seugit Kuta Blang nyoe, ka talô Aceh. Keu lheueh keunan lam buku sajarah lôn baca lôn watèe SMA tahun 82. Nya, ipeugöt, tahun 82 lôn baca bak, bak SMA 1. Ya. Bak nyan bak pustaka inoe hana teuho, nya ipeugöt watèe keumeurdekaan RI tahun 50. Nya dikheun, pakon meunan dikheun. Watèe Teungku Chik di Tiro Muhammad Saman geupeugöt kem keunan di Aneuk Galông nyang tajak meunan Aceh inoe, blah wie tanda kapai pura-pura, ipeudeu keunan. Betul, betul. Nya sinan hana trép iprang siminggu, bapa kleuet ancô kem nyan. Pertahanan nyan. Tapi leupah kaphé Belanda trôk Teumieng dan Makassar Aceh Teumieng. Wai, tamong Belanda rot barat, apa nyan? Oh, rot barat, rot barat Aceh. Samalanga nyoe hana talô. 23 thôn, 23 thôn beutôi nyoe tajak keunan u Batèe Iliek. Nyoe lé blah timu dak balék kita tahu, atu Kawét bak tutue keunoe, na blah wie teubiôk keu ipeugöt nyan. Bak meuto jituléh Pang Hét ngon Pang Hidon. Buta mata siblah, timbak bak mata geupoh di bangsa Aceh, iwoe nanggroe Belanda, jak meuubat, deuh kalon iwoe keunoe Kuta Raja, iduek keu gubernur, na bak peundopo keu maju lam Gaza. Bila Pang Hidon mandum na masa gubernur, sibak Pang Hidon 1874. 1874. Nyan Pang Hidon. Pang Hét ngon Pang Hidon. Nyan keuh nyang tinggai sinan dua boh jeundral bukon. Na kubu bak Tansi. Bukan? Di Tansi nyang bak di pulo kubu kaphé Belanda tu. Oh, nyang kubu-kubu. Ha, nyang mana? Bak iduek sinan di Tansi. Nyan iduek Tansi bak rumoh Tun Lanang nyan Rumoh Krueng geukheun. Iduek sinan sagai. Kuda dengan ijak prang Kuta Glé. Ya, Kuta Glé, Kuta Glé hana talô. Nyan Kuta Glé nyan tu. Kuta sigeubeuet keunan jih Kuta Glé keunan. Kuta. Bak geuduek sinan pertahanan 82, nyang meunurot geupeugah 82 ngon dua pahlawan, nyang pimpinan prang Teungku Syed Ibrahim. Teungku Syed Ibrahim. Kuta Glé nyan. Oh, nyang panglima prang Teungku Syuib. Oh, hana talô, na ureueng droe Teungku Batèe Iliek. Nyang keunoe cuma dong blah Belanda, ibasoe lam tayeueng, ituyok toh teungku, toh panglima prang. Ya, sabab geuprang ngon makrifatullah, muprang kon ngon beudé. Ikat bak u rot krueng. Bak u dulu, bak kayèe, di kayèe geukoh. Sambil naik ék jih, di kalangan Allah Taala. Muprang hana hék prang. Bak ureueng hana kisah, ureueng ka lagèe masa prang nyan. Nyan kisah jih nyoe keu Batèe Geulungku geupreh. Lapan keu ureueng Aceh, teungku-teungku geupreh keu Belanda, saboh peleton ni 24. 24 Belanda. Oh, geupreh, geupreh sinan, cara geupreh. Bahkan maju nyoe ka meugah, meunurot ureueng peutimang. Nyan jih, ada padahai meunyoe sejarah Aceh, ureueng dan cok sejarah lain, payah peutimang Kuta Glé. Kuta Glé. Sabab laén Aceh nyoe teumasôk Indonesia hana, tapi deungon keuheundak Nabi Allah, na peutheun Kuta Glé, na keuh Indonesia di Sabang, seperti yang mengatakan. Yang sedang bekerja. Bila Belanda meubunoe. Èt geubang nyan geupeutheun lah, èt geubang keunoe. Han leupah ditamong Belanda, thôn 1947, 1948, 1949 bak tanggai 27 buleuen 12. Dijôk lah Indonesia di Meja Bundar di Belanda keu Indonesia. Deungon ureueng Aceh peutheun bunoe. Beutôi-beutôi ubé na ureueng-ureueng Indonesia di Aceh mandum, ya geubôh nan PDRI, Pemerintah Darurat Indonesia. Ureueng Aceh, padahai Sekretari Negara, Wali Teungku Hasan ngon Tiro ureueng nomor dua paléng rayeuk lam kantor PBB. Iya, peunegak penting nak Indonesia, dua boh jabatan. Ya, duta besar ngon penerangan di Republik Indonesia, mantong sidroe. Nyan, nyan, golom na pemilu, golom presiden, mantong ikheun RIS. Yes. Ya, pernah-pernah menteri. Geubang keunoe meutheun. Maka sinoe panglima prang, panglima Teungku Muhammad Badal. Sekretaris nyan Teungku Hanafiah, geutuléh ngon jaroe 2010 geujôk bak lôn nai Pak. Ban teungoh lé. Nyan sekretaris negara. Jadi dari Sabang sampai Merauke lah payah tapeugah. Sekretaris negara. Oh, sabab laén kabéh hana lé ka icok Belanda. Keu gaya nyoe teupeue keu Indonesia. Meunyoe beutôi Indonesia nyoe tamè buku sejarah nyan payah hana oh peugah ipeugöt keudé. Tuléh ngon jaroe, soe-soe mupu, dumpu, nyan geupeuduek di Sunggal Medan tinggai. Di Sunggal. Sunggal Medan, Sunggal. Sunggal. Sunggal Medan. Laén hana lé Belanda mandum, meunapat taduek lé, ateueh nan Indonesia tu bah, nyoe ka teunan nanggroe laén. Nyan peulai peugah. Nyan watèe ka Jepang, masa Jepang ka tamong Jepang, awai tu dua. Nyan di Jampat di Krueng Panjo. Nyan geupeujareueng rèn ngon apui di ureueng Aceh. Geukoh-koh bak jôk, geupeuié, geulhok ié, geugatai jih mandum. Baru dimeunyeurah Belanda keunoe, ijôk beudé, dan dia buat meuduek boh tong geutuléh ngon jaroe geutuléh. Di rumah. Dia tangieng ah. Jeuet. Dia peukuto, kuto buat bak lôn yue ketik bak ureueng peugah dia buat pungo peugah. Hai peureumu, mai Tuhan sampai. Ya, nyan sejarah nyan teumoe lé peugah nyan sejarah. Sejarah tu. Itu kan buat wot ina. Han tadeungo ureueng si, han tadeungo lé Wali peugah. Yang pasal sejarah ni buka Wali.